أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьуьрметлу жемят, къенин жуьмядал, иншаллагь, чна рикӀел хкизва, чуь чи иман кӀеви ийизватӀа. Гьакъикъатда, гьадисра, аятра гъавурда аквазва хьи, иман гьамиша кӀеви жезвач, имандин дережа хкаж хьайи вахтар жезва, имандин дережа аватзавай вахтар жезва. Суал гугузва, инсанрин иман фикьад кӀеви ийизва. Иман гьакъикъатда Аллагьдиз хиве тунвай шейэрилай кӀеви жезва. Яни чи хиве динда, исламда шумуд лагьай аватӀа, гьабур вири кьилиз акъудунна, вири гьабурухъ галаз суннатар кӀевиз, кьилиз акъудун кӀевиздаказ ва гьабурал мугъайят хъувуна, гьакъикъатда гьа кӀвалахриз килигна, гьа кӀвалахар себеб хьана, Аллагьдиз иман кӀеви ийизва. Аббас, Аллагь рази хьурай, пайгъамбардин агъади, пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, вичиз хьанузва, Аббаса пайгъамбарди лагьанузва: «ذاق طعم الإيمان من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا». Дад лугьузва, имандин лугьузва, чир хьана лугьузва, фима рази ятӀа Аллагьдал, гьам вичин Рабби я лагьана, диндал, исламдал, яни вичин дин ислам дин я лагьана, ва мадни Мугьаммад пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичин пайгъамбар я лагьана. Алимри тафсир гузва и гьадисдиз, яни инсан лугьузва Аллагьдиз муьтӀуьгъ жезватӀа, диндиз авай шейэр вири кьилиз акъудзаватӀа, Аллагьди аянвай диндиз къадагъа авунвай шейэрикай яргъаз жезватӀа, мадни Мугьаммад пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم суннат кӀевиз кьунватӀа, гьа инсандиз лугьузва, Аллагьдиз лугьузва, имандин дад чирзава лугьузва. Яни иман гьа инсандиз, гьахьтин инсандиз ширинвал чир жезва имандин. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم гьадисда лугьузва хьи: «الإيمان بضع وسبعون شعبة». Иман лугьузва, иман лугьузва, 70 хилеларна пара я лугьузва. «فأفضلها قول لا إله إلا الله». Виридалай еке дережа авай гафар лугьузва, имандин виридалай еке, чӀехи дережа авай дережа, иман лугьузва, виридалай Аллагьди халкьнавай багьа келимаяр, вири пайгъамбаррин عليهم السلام, вири муъминрин, яни маса худаяр, раббияр авач, тек са Аллагьдилай гъейри, яни لا إله إلا الله. Виридалай чӀехи дережа имандин гьим я лугьузва, وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. Виридалайни вичӀи хел имандин лугьузва, иман лугьузва, рекьел инсанриз машатзавай шей къачун. Яни гьам пцӀах хьурай, гьам къван хьурай, гьам мусор хьурай, рекьел эгер инсанриз, инсаниятдиз машатзаватӀа, гьам къачун лугьузва. «والحياء شعبة من الإيمان». Регъуьвал лугьузва, гьакъикъатда лугьузва, им чӀехи лугьузва, къилих я лугьузва, чӀехи качество я лугьузва имандин. Яни регъуьвал хьун, им имам Муслима гъизва гьадис я. Гьакъикъатда, са зур инсанриз лагьана لا إله إلا الله виридалай чӀехи дережа я. Мумкин, ферзер кьилиз такъудзавай инсанри фикирин, яни имандиз хъвазвай لا إله إلا الله лугьузва, гьам заз бес жезва. Амма, гьуьрметлу жемят, ам ягъалмишвал я. Яни لا إله إلا الله-дихъ галаз яшамиш хьана кӀанзава инсан, и لا إله إلا الله, إن شاء الله, ада чан гахгузвай чӀавуз, бедендал руьгь акъатзавай чӀавуз, адални мецелни гьам жезва. Яни инсандиз вичин уьмуьр чухъ галаз акъуднаватӀа, чухъ галаз яшамиш хьанватӀа, Аллагьди умуд авай, эхирни гьадан гьа жуьре гъизва. ДалгьатӀа жез инсанар, аквазва чаз, лугьузва, чан гахгузвай чӀавуз, гьахьтин инсанар ава, зу кӀвал, зу кӀвал, зу кӀвал лугьузва. Яни гьа адар адаз кӀвал вичи эцигнавай пара кӀанзава, я гьам гьа кӀвал, кӀвал лугьуз рекьизва. Гьахьтинбур жезва машин, машин лугьузва, гьахьтинбур чпин мал-девлет лугьузва. Яни гьакъикъатда ада рикӀе гьахьтин амай аватӀа, и, конечно, гьуьрметлубур, гьахьтин шей жезва. Мадни жезва гьахьтин вахтар, капӀ тавунвай инсанар, абур хтана, базар хтана чаз ахъайзва, хтана лугьузва хьи, я балаяр, зи чка я лугьузва, кьибледихъ къекъуьрна, вач фекьидиз эвера лугьузва, ясин кӀелиз гице. Зун лугьузва, рекьизвай вахт атанва. Инсанар махтӀал жезва, кӀвале авайбур махтӀал жезва, гьахьтин са стхаз ахъайзавайди жумягӀиз къанбалуз кимелай хтана, вач лугьузва, илаждин башаллагь зун рекьизва. Чуьне фикир, гьуьрметлу жемят, жумягӀиз йикъ, сарахъни пил эциг тавунвай Аллагьзан вилик, хтанва зун ваки, вач фекьи, иншаллагь, зун чан гугузва. Иншаллагь, гьана сифте кӀвале авайбур кваз кьазвачир, ахпа гьа ясин кӀелиз-кӀелиз жумягӀиз къан чан гугана. Има бахтлу инсан я, гьакъикъатда, гьуьрметлубур, амма тавунвай кпӀарахъ, тавунвай ферзерахъ гьакъикъатда жаваб гузва. Чаз чизва, са капӀ тавур инсанзаз фихьтин жаза аватӀа, азаб аватӀа. Амма бахтлу кӀвалах гьам я, гьуьрметлубур, ам са мус ятӀани Аллагьзан азабрикай хкатна, жегьеннемзикай ахкатна а инсан женнетдиз хквезва. Гьа дуьнья са зурбура ихтилаф ийизва, са зурбур лугьузва хьи, яни, لا إله إلا الله инсанзаз лугьузватӀа, ада капӀ хьиз вуч лугьузва, ада капӀ са хьайитӀа вуч. Яни, гьакӀ адна гьа жуьре лугьуна, амма ана дуьз туш. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, من كن فيه وجد من كن ثلاثا, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, пуд шей авай инсанзахъ лугьузва, وجد حلاوة الإيمان лугьузва, а инсанзаз лугьузва иманзан ширинвал чир жез лугьузва. Сад лугьузва вуч я, أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Сад лагьай гьам я хьи, хесият а инсанрин, абуруз лугьузва Аллагьни лугьузва Пайгъамбар мад вири шейэрилай пара кӀан жезва. Има сад лагьай лишан я, кьвед лагьай лишан вуч я? وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله. А инсанзаз лугьузва, са маса инсан кӀанзава лугьузва, тек са Аллагь патал. Гьа инсанзаз лугьузва, Аллагьзаз лугьузва иманзан ширинвал гузва, وأن يكره يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. Мад лугьузва, инсанзаз лугьузва дин ислам чир хьайила кьулухъ лугьузва, куфр такӀан хьун. Гьа жуьре такӀан хьун лугьузва, фин жуьре лугьузва, адаз такӀанзава лугьузва жегьеннемзаватиз. Яни, эгер чаз Аллагьза дин ислам чирнаватӀа, чаз гьакӀ къалурнаватӀа, чаз дин исламза сарахъни, иншааллагь, ахлатиз кӀанзавача хьи, чаз куфр, яни ислам этирзавачна, исламзаваз фирзаз тунвай кӀвалахар абур чаз набарачна, гьамиша пашман жезвай кӀвалахар рикӀиз хтана, фин жуьре чаз гьам такӀанзаватӀа лугьузва, гьа инсан гьи пуд хесет авай инсанар гьакъикъатда лугьузва, Аллагьза абуруз иманзан ширинвал гузва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, جددوا إيمانكم. Чуьне лугьузва, вичин лугьузва, иман лугьузва, цӀийи хъия лугьузва. قيل يا رسول الله وكيف تجدد إيماننا, сагьабри чизва, я رسول الله лугьузва, чна лугьузва, фикӀа лугьузва, жи иман цӀийи хъийиз лугьузва. قال أكثروا من قول لا إله إلا الله. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лугьузва хьи, чуьне лугьузва, тикрар ая лугьузва, парадаказ тикрар ая лугьузва, гьамиша лугьузва, لا إله إلا الله. Яни, ибурни жи рикӀериз иман цӀийи хъийизвай, жи рикӀери иман мягькемвал хъийизвай гафар я. Гьакъикъатда, гьуьрметлубур, мадни хъсан чаз истигъфар, яни أستغفر الله лугьун. Адал гьада Аллагьзан регьим чӀехи я, Къуръанза гьахьтин аятар ава, Аллагьза лугьузва хьи, мана, эгер лугьузва, чуьне гунагь ийиз шей лугьузва, чуьнза барбатӀна маса миллетар, маса халкьар, жемятар халкьзава лугьузва. Яни лукӀариз килигнаваз гьамиша хата акъатин, гунагь авун, амма, гьуьрметлубур, Аллагьзаз кӀанзаваз я, вичив гьамиша багъишламишин, вичив багъишламиш къачун. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم сагьигь гьадисра лугьузва хьи, йикъа 70 ракь, гьахьтин гьадисра ава, йикъа лугьузва, 100 ракь лугьузва истигъфар гьа ийиз. И гьар са кӀвалах, гьуьрметлубур, чна гьа авуртӀа, иншааллагь, чаз пара амудзава, эгер инсан гьа авунвай гунагьдилай гъейри пашман хьана, ада Аллагьза багъишламиш къачуда, адаз багъишзава. Мадни хъсан чаз жезвай кьадар жи иман кӀеви авун патал салаватар кӀелин Пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم, жезвай кьадар, гьуьрметлубур, Аллагьзал тӀалаб авун дуьазал, жуьмядин йикъа хасатан, ифиз къарагъна, ферзер кпӀарилай ийизвай дуьайрик чна Аллагьза гьамиша тӀалабна кӀанзава, жи иман генани кӀеви авун патал, жи иман генани рикӀер мягькемарун патал. Гьакъикъатда, гьуьрметлубур, Аллагьди а дуьа кьабул ийида инсанрин, Аллагьди ама са кӀусни четин кӀвалах туш. Дуьа им мусурмандин яракь я. Мадни хъсан чаз герек авачир ихтилатар тан. Герек авачир ихтилатар тан, гьакъикъатда абур гьи алат модаз фенва, инсанриз илим къачун тавуна, инсанри са чӀавуз кӀан кӀел тавуна, инсанри гьинда гьанда лугьузва ихтилатар, или телефонра лугьузва ихтилатар, гьа гьабур сацелаг, сацелаг, и агакьарзава чӀуру информация, и инсанрик чӀуру информация агакьайла инсан вич гьа жуьре халкьнава, адаз агакьнавай информация килиг тавуна гьа, вичик агакьнавай информациядиз килигна адаз а инсанар такӀанар жезва, такӀан жезва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم достоверный гьадисда лугьузва хьи, имам Бухари, Муслим гъанва: «حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه». Виридалай хъсан ислам дин лугьузва, им я лугьузва, гьа инсандин лугьузва, неда вичиз герек авачир кӀвалахар тазватӀа. Яни гьахьтин инсандин тарифнава. Маса гьадисда Пайгъамбарди лугьузва хьи: «من آمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت». Фима, лугьузва, Аллагьдин, эхир къияматдин чӀалахъ ятӀа, лугьузва, гьада, лугьузва, хъсан ихтилат, хийирлу ихтилатар гьа авурай, лугьузва, эгер хийирлу ихтилатар жезвачтӀа, ада хъуцурай, лугьузва, амма рахан тавурай, лугьузва. Мадни хъсан, гьуьрметлубур, инсанди, са алимди лугьузва хьи, и дуьньядал, лугьузва, гьи алат, лугьузва, инсандин къутармишвал, яни инсандин спасение пуд шейинин вичиз акваз, лугьузва. Сад лагьай, лугьузва, им мискӀин, лугьузва, кьвед лагьай зикр, лугьузва, пуд лагьай, лугьузва, Къуръан кӀелун, лугьузва. Яни фикир це, гьуьрметлубур, мискӀин гьи алат чна лугьузва, чуьне садазни кичӀе меже мискӀиндиз кьана, инсандиз ина дарсар гузвай муаллим аквазва, имам аквазва, андахъ суал акъатна чна, иншаллагь, фикӀа динзава гьадаз гьа жуьре жавабар гузва. А мискӀиндиз такӀан инсандиз къене иман аваз, адаз капӀ эцигзава, адаз диндикай чир жезва, а инсан уже чӀуру инсан ракъурна, адаз чӀуру информация агакьарзава, и гьа информация агакьарзавачтӀа, а мискӀиндин вилик агатна тийизвайвал, яни адаз такӀанарзава чпин чӀуру рекье тун патал. Гьатта мискӀин им официальный ихьтин хирин къене авай муфтият я са вичӀи. Чуьне иниз вичин авладар кьана, чав са чӀуру кӀвалах ийизвай чӀавузни чав атана хабар кьаз жезва. И зи авладдиз ихьтин ихтилатар, ихьтин кӀвалахар я. Ну, Аллагьди яргъазрай, эгер масабурухъ галаз хьана, анагъ ни кьиле акъатзава? Анагъ садан одноклассникдиз телефонда авачтӀани хъфена, са ятӀани са диск агакь гана, са ятӀани са ктаб агакь гана, эхир кьил чӀур хьана. МискӀин, Аллагьдиз шукур, чахъ Шагьидзан тӀварцӀихъ еке чӀехи мискӀин ава, хирин итимар вири атӀа жуьмядин къене, иншаллагь, гьакьзава. Амма, гьуьрметлубур, заиф я са жуьмядин къене ва заиф я маса кпӀарал. Маса кпӀарал, гьуьрметлубур, мискӀиндиз этизвайбур, Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم абур вичин гьадис къене кӀанзава хьи, а инсанриз, лугьузва, шагьидран, лугьузва, Пайгъамбар عليه السلام пехилвал гъиз, лугьузва. Яни пехилвал гъиз Аллагьди гьабурун дережадиз килигна. Им лагьай чӀал туш, Пайгъамбаррилай عليه السلام, шагьидрилай абурухъ чӀехи дережа я. Ва гьабуруз ганвай дережадихъ Аллагьди гьахьтин дережа гузва, гьа кьадар чӀехи дережа авай пайгъамбарарни عليهم السلام, шагьидар, и то гьабурун рикӀериз гьабуруз пехилвал ийизва. Гьакъикъатда, гьуьрметлубур, мискӀиндиз атана, ина чаз Къуръанни чир жезва, чав динни чир жезва, ина чав жи иман артухар жезва, жи иман ширинвал чир жезва. Гьамни чаз, гьуьрметлубур, садан машатзавай кӀвалах туш, мискӀинриз килигзавай ссылкани гьа ийизвач, са шейни ийизвач. МискӀин аваз-аваз татун, гьуьрметлубур, гьамни опасный кӀвалах я, гьадахъни гьисаб-суал жезва, эгер инсанри дуьздаказ капӀ-тӀаат гьа ийизвачтӀа. Яни вири шартӀар, вири кӀелни кӀанзавай шейэр гьа ийизвачтӀа, уже гьадахъни, гьуьрметлубур, гьисаб жезва. Мадни четин кӀвалах я инсандин окружение. Ктабра кхьенва: من صحب الأخيار جعله الله من الأخيار وإن كان من الأشرار. Фима, лугьузва, хъсан инсанрихъ галаз дуствал кьатӀа, лугьузва, не, ам, лугьузва, Аллагьди хъсан кӀвалахрикай, хъсан инсанрикай хъийиз, лугьузва, гьатта ам писбурукай хьайитӀани. А не, лугьузва, писбурукай дуст кьуртӀа, ам хъсан инсан хьайитӀани, Аллагьди ам писбурукай ийиз, лугьузва. Яни, гьуьрметлубур, окружениедиз лагьана, яни чна авай инсанрилай, кьилелай, гьадалай лагьана, еке эсер къвезвази, еке таъсир къвезвази. Яни еке кӀвалах гьадалай аслу я. Имам Гъазализи, рахималлагь, лугьузва хьи, чайир ква чкадиз, лугьузва, чкӀик тум вегьена, ам вири чайирзахъ агакьзава, лугьузва. Ахпа кьвед лугьузва хьи Имам Гъазализи, эген, лугьузва, амма чӀуру деве, лугьузва, дуьз девезак акалет, лугьузва, амма, лугьузва, са кьадар вахтунлай, лугьузва, хъсан жез, лугьузва. Яни пис инсан, гьуьрметлубур, хъсан инсанрин кьилаз аватна, ада яваш-яваш, яваш-яваш, яваш-яваш хъсан кӀвалахар кьабулзавази. Хъсан инсан, гьуьрметлубур, писбурун кьилаз аватна, хъвазвайбурун, цавазвайбурун, маса-маса абурзавайбурун, ада яваш-яваш, яваш-яваш абурун амалар кьазвази. Чуьне фикир ая, мадни, гьуьрметлубур, са зур инсанар ягъалмиш жезва чпин тӀандаз килигна. Ибадатдиз килигна, чпи са кӀус капӀзава лагьанва, адаз килигна чпиз, чпихъ еке амай авахьна жезва, дережа авахьна жезва, еке иман авахьна жезва, гьаман дуьз фикир туш, гьуьрметлубур. Пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم гьадис лугьузва хьи, لو أن رجلا, лугьузва, يخر على وجهه من يوم ولد إلى يوم يموت في مرضاة الله عز وجل لحقره يوم القيامة. Эген, лугьузва, инсанди, лугьузва, вичин дидедин хал кьулухъ, лугьузва, бел чилел эцигнаватӀа, лугьузва, гьа бел къахцун вуч, лугьузва, дуьз рекьер кьадар, лугьузва, Аллагьзан разивал аваз. Са низ ятӀани къалурун патал ва инсанди ибадат ийизва тек са Аллагьзан разивал аваз, гьа жуьре. Пайгъамбарза лугьузва хьи, дидедин хал рекьер кьадар ада бел къахцун вуч, лугьузва, чилелай тек са Аллагьзан разивал аваз, лугьузва, эхир къияматдиз, лугьузва, адаз гьам тӀимил акваз, лугьузва. Эхир къияматдиз адаз гьа жуьре жез, лугьузва, ада са шейни авунватач. Адин, гьуьрметлубур, садни ягъалмиш хьана кӀанзавач, эген вичиз акваз, стхаяр, гьаж авунва, капӀ ийизва, жуьмядиз хтизва, мадакьар вирина гагазва, тек са мискӀиндиз гагазавач. Аяларни вирина къузва, тек са мискӀиндиз къузвач. Аллагьзан вилик хъувуна, чуьн фик жаваб гузвази, лугьузвази: вун гьаж авуна, вуна жуьмядиз, вун са гужбалараз агакьарзава, мадакьар ви финава, ви аялар вучзава, ви юлдашар вучзава. Ибур гьарда, гьуьрметлубур, эциг са суалар. Яни гьар са, гьуьрметлубур, Пайгъамбарза вучзава: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Гьар са чакай чубан, лугьузва, гьар са чубанди, лугьузва, вичин хипирихъ жаваб гузвази, лугьузва. Адин, гьуьрметлубур, чун са жи патал ва чун дишегьлияр тушехъ, чун итимар, Аллагь шукур, чун итимар яз халкьнава, и жи хиве тек са жува вуч, жи хиве вахарни гьатзава, жи хиве гендаш вуч, дени гьатзава, жи хиве аяларни гьатзава. Ибуруз, гьуьрметлубур, чун килигна кӀанзава. Я гьа чӀавуз, гьуьрметлубур, гьакъикъатса жи рикӀера иман Аллагьза ширинарза, чаз маса шейэр аквазвач, гьуьрметлубур, чна фикирза, гьерекатза кпӀуник фикир дагагьзаватӀа, за алгьамдуз я, тагьиятдуз я, за маса кӀвалахардуз я. Ва абур, гьуьрметлубур, чна эхир са къене дегишарна кӀанзава. Къуръанза лугьузва: بسم الله الرحمن الرحيم. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. Гьакъикъатса, лугьузва, и дуьньязан мал-девлет, лугьузва, абур гьи, яни мал-девлет, вичин гада-авладар, лугьузва, абур гьи дуьньязан аялвилер, лугьузва. Аллагьзан вилик, лугьузва, аяр шейэр, къиметлу шейэр, ибур чуьне авунва Аллагь патал хъсан кӀвалахар, лугьузва, ва умудни гьабурукай жезвайди я, лугьузва. Гьакъикъатса, гьуьрметлубур, чна жи авладар, мал-девлет, абурал чун алцурар хьана кӀанзавач, абур и дуьньязан абур я, Аллагьзан вилик вуч чна эхиратсуз гьа авунватӀа, лугьузва, гьамай, лугьузва. Гьакъикъатса, гьуьрметлубур, Аллагьза лугьузва чна: والآخرة خير وأبقى. Эхират, лугьузва, хъсан я, лугьузва, эхират гьамишалугъни я, лугьузва. Гьакъикъатса ахьтин фикир авай чаз жи иман кӀеви жез, гьуьрметлубур. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадис лугьузва хьи, инсан, лугьузва, рагьметсуз фин, лугьузва, ам, лугьузва, пуд шейин, лугьузва, провожать, лугьузва. Провожать, яни уьтуьрмиш, лугьузва, садлаз, лугьузва, адан мал, лугьузва, кьведлаз адан эгьлияр, лугьузва, пудлазни адан амалар, лугьузва. فيرجع أهله وماله ويبقى عمله. Ахпа, лугьузва, обратно хтиз, лугьузва, адан эгьлиярни, адан мал-девлет, лугьузва, амукьзава, лугьузва, адан тек са гьабур амалар, лугьузва. Гьакъикъатса суал акъатзава: мал-девлет вуч я хьиз, тафсир лугьузва, лугьузва хьи, абур, лугьузва, гьа чӀавуз инсанзахъ авай лукӀар, яни лукӀарна мал-девлет са кьазвай. Къуй Аллагьди чаз тавфикь гурай, нусрат гурай и кӀвалахар лагьана, рикӀин сидкьиз Аллагь патал кьабулна дегишариз. Алгьамдулиллагь.